Test mic, test mic, test mic. Boleh masker, boleh masker. Action. Ih, nyamanna mamo ini. Woi, simpan tu, ada apa? Bangku, eh. Deh. Kenapa sih? Eh, si Pana. Cepat mako, eh. Jangan terlalu banyak bicara kau. Kau bisa salah anu. Saya banget semua ini. Sekarang kita. Anu, Lebu. Allah. Eh, bukan, eh. Bukan. Mau makan. Sampai rumah mana itu anu, eh? Belakang sana. Pajasa. Kalau Pajasa. Hah? Ya, kalau Pajasa. Eh, pindah sini, bayangannu, bayangannu, pindah, pindah. Action. Hah? Oke. Biar. Ah, selai, Bang. Woi, Bunga, kau na betul-betul. Le, kucing bede. Kau, Bunga. Eh, Miku. Tunggu dulu, tunggu dulu, belum. Tunggu, tunggu, belum. Ketemu pas di situ baru bilang ko. Jalan, jalan ko. Nih. Lama ko nyanggu. Lagi bukan pakai kali ini. Eh, sendok dah. Mana? Oh, sorry, sorry. Mana? Eh, sopan kedua. Oh, iya. Sendal itu, ambil mi. Nda berekspresi, di. Oh, anu. Selesaikan dulu, baku selesai. Lama sekali kita. Iya. Lama sekali kita, karena kan marah orang harus potong-potong. Iya. Baku potong-potong, di. Iya, jadi bingung saya apa mau bilang. Iya, baku anu. Karena kalau emosi, baku potong-potong ini orang. Iya, di. Oh, iya, iya. Bismillah, weh, Jenggo. Tes, tes, tes. Kopi. Kopi. Weh, weh, Jenggo! Tunggu mi. Repot, ya. Kamera. Pas keluar, di. Pas keluar. Kita pergi dulu lah. Langsung keluar. Pas saya bilang, "Pergi dulu, nah," langsung keluar. Roll, action. Roll. Jangan terlalu lama, dah capek ka ketawa. Satu, dua, tiga. Begini, Bu. Mati. Woi, woi. Eh, woi, Lebu. Kamera roll. Set. Eh, Lebu, kapan minum ini? Oh, itu tadi kursi ambil, eh. Roll, action. Oh, Jenggo, sempat di kebun-kebun. Kebun-kebun. Masih mau langsung, langsung sini. Iya. Ini sampo naik atau dua iPad dulu diangkat? Dua. Iya. Satu lagi. Tidak, tidak, tidak. Begini kan, begini kan, begini kan, begini kan. Eh, begini caranya orang kalau mau naik, naik lompat lagi. Ini mau tumpu, tidak? Tumpuan ini, enggak. Betul, betul, betul. Bismillah. Ini, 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 ini. Naik lagi. Naik. Dekat aku. Tidak tahan, Mak. Apa? Action.